Mersi pour ki'n gard sa randevou pour en lot progranm Aktyalite Plis. E zisteman avek mwan dan stidyo se Chairperson SIFSA, sa lasosyasyon ki regroup en pti pe bann CSPs, bann lakonpannyen ki travay dan sekter offshore, Madanm Aina Laporte. Madanm Laporte, byenveni dan progranm pour nou koz en pti pe lo lenpak ki COVID-19 pe annan lo sekter. Petet pour nou etablir sa konversasyon, ki lenpak ki COVID-19 pe annan lo sekter offshore la an se moman? Bonzour Clive, mersi pour lenvitasyon. COVID-19 i anmenn lenpak, parey tou sekter ou war i annan son lenpak. Petet nou en pti pe pli pti gin ki tourism, me son lenpak i gran parey tou sekter. E par egzanp, dan fason ki nou biznes i ganny fer, nou la nou annan en gran lenpak akoz napa avyon. Sa i fer en lenpak lo nou, akoz nou servi international courier parey FedEx avek DHL pour courier nou bann dokiman orizinal. E sa dan li menm i fer en gran lenpak. Bokou dimoun pou wonder, petet ler nou pe koze la nou de, be akfer annan en sekter offshore, ki lenportans ki annan li? Ki ou annan pour dir sa dimoun dan layman's term, petet sa dimoun ki pa tro neseserman konpran ki lenportans en sekter offshore? Petet ki mesaz ou kapab dir? Sekter offshore i anmenn en kantite deviz dan lekonomi e ou annan en kantite pei, enkli bann gran lekonomi parey Langleter, parey Delaware dan Lanmerik, Dubai, UAE, tousala i annan bann offshore centres. So, i fer en kantite kontribisyon, i kree lanplwa, i anmenn en kantite profesyonnel. Dan offshore ou bezwen bann profesyonnel pour travay. I anmenn en kantite, kantite. Bann manm SIFSA en pti pe la, moral avek sa sitiasyon kot ou pe dir DHL, FedEx pa kapab vin delivre bann dokiman orizinal, ou bezwen bann dokiman orizinal, moral la an se moman la, ki zot pe fer resorti? Moral i ba. Ou bezwen get ou client base. Nou pe trouve la ozordi pourdir China, en landrwa kot nou annan en gran client base, China pe get back on their feet. So, i en pti soulazman, me osi i annan en gran client base Lerop. Moral i low pour napa nouvo biznes. Lafason ki nou biznes i conduct, i annan kantite striktir. E pour ou fer striktir, ou bezwen meet client face to face. Nou bann intermediaries i meet client face to face. So, si ou get en pei parey Cyprus, sirtou, ki nou annan kantite kliyan laba, si zot pa kapab meet avek zot kliyan, ou pou napa nouvo biznes. E ki ou pou war, nou pou war zis renewal of sa bann companies instead of new companies. So, sa i pou en gran drop. E osi, konsernan bann dokiman orizinal, si en kliyan pa kapab annan son dokiman orizinal, definitivman, again, i pa kapab conduct son biznes comme il faut. I annan lenstitisyon parey labank, ouswa si en dimoun pe bezwen en dokiman ki'n ganny apostille, definitivman ou bezwen fizikman pe donn sa dokiman orizinal en lot dimoun. E si sa pa pe arive, napa biznes. So, manm i vreman moral byen ba. Zisteman, lo sa size la, napa demars, petet, given ki avyon pa pe vini, me nou, Sesel, nou annan nou en sekter IT ki ase avanse, mon kapab dir, nou annan fiber, napa demars petet pour ki sa bann dokiman i ganny pas elektronikman, dan plas ki i bezwen fizikman vini lo en avyon? Bon, nou napa provizyon pour incorporate sa bann konpannyen online pour le moman. I en keksoz ki FSA i ankor pe travay lo la, i en keksoz ki asosyasyon in demande pour en bon detrwa lannen. Savedir en demars ki zot deza pe En demars ki in the pipeline, nou pa'n zis met devan, i la dan pipeline, nou pe zis esper son birth arive. Me osi nou konnen, nou annan kominike avek FSA ki pe pare pour travay avek nou kot i annan serten dokiman si in ganny sertifye kot i vini, zot a kapab aksepte serten keksoz online. Alor, i pou lo en case by case basis, me still i difisil, i fer keksoz dousman. Akoz FSA i en lenstitisyon ki travay vit, tre vit. Ou kapab pe donn en keksoz bomaten, apremidi 3 er in pare. Me la prezan ou pou bezwen, si par egzanp en keksoz in vini through a scan, mon mazinen FSA pou le fer son due diligence, pou gete si sa notary ki'n sertifye sa dokiman i genuine. So, keksoz pou pran letan, e nou ekspekte sa parey tou sityasyon ki nou ladan, tou nou bann kliyan i konpran pou dir i annan sa sityasyon, akoz nou war lezot ziridiksyon osi, zot pe anvoy mesaz pou dir keksoz i dousman. So, tou dimoun i pare pou aksepte keksoz en pti pe pli lantman. Me going back to international courier, nou'n vwar pou dir dan, par egzanp, Larisi, zot DHL i ankor pe run, China, zot DHL i ankor pe run, e nou pa pe tro konpran akoz DHL pa angaz zot avek avyon kargo petet pou kontinyen fer sa bann dokiman ale. Nou pa'n ganny en sans koz ek DHL, akoz nou pa'n tande pou dir DHL Worldwide in fermen. Nou pa ankor tande sa. So, nou mazinen i zis DHL isi. Selman ti a bon DHL i fer en kominike. E FedEx, ki ganny run by Air Seychelles, li in anvoy en notis, DHL osi in anvoy notis pou dir zot pa pe fer courier until further notice. OK. Savedir sa pe met bokou retar, parey ou'n dir, dan sekter sa. Wi, nou ti a kontan konnen ki pe arive, si DHL pou konsider annan langazman avek bann avyon kargo pou anvoy dokiman, si zot pou espere ziska sa keksoz i phase out and commercial flights i retournen. Nou menm konmsi nou santi pou dir napa en gran diskisyon avek tou stakeholders pou nou konnen kot nou stand. OK. I annan nesesite petet pou fast track bokou bann keksoz. Parey ou'n dir, i annan keksoz dan pipeline an se ki konsern lanrezistreman online. I annan nesesite la sa pwen pou fast track li pou ki sekter pa vreman tonm lo son zenou. Pou li pa feel sa bigger impact. Me wi, nou kapab fast track the online registration. Akoz la nou annan sa distancing of people. Ankor kot nou biznes i ganny afekte, nou pa kapab met tou staff dan en sel biro. I annan kantite staff pe travay kot lakaz, i annan pe fer shift two at a time, e tousala i slow keksoz. Wi, mon krwar it is the time petet pou met kelke lalwa an plas, or serten polisi an plas kot keksoz i kapab bouze. Ou'n mansyonn bann staff bezwen travay kot lakour, petet avan ki nou proceed ankor en pti pe lo offshore sector, en pti pe lenpak ki pe gannyen, ki mannyer zot pe ganny afekte, bann CSP, espesyalman an se ki konsern Lalwa Lanplwa la right now pou bann travayer, akoz zot ganny konsidere konman en servis esansyel la sa pwen, si mon get byen sa lalwa. Ki lenpak ki pe annan lo zot? OK, nou'n fer en pti letour avek manm, 80% female ki ganny employ dan offshore. E dan sa 80%, laplipar i bann zenn profesyonnel ki annan zanfan, e zanfan anba 15 an. E in annan de ka kot zot in demann letan pou zot reste ek zot zanfan, menm avan sa lalwa special leave in vin an plas. E as companies, i en sityasyon ou konnen pou dir en manman i bezwen reste ek son zanfan, en kantite nou, nou'n allow sa pou arive. Apre nou'n tann kominike, press conference PS Baker, e nou'n konpran pou dir financial services i tonm konman en essential service. E i enteresan ki nou en essential service, akoz nou pa'n ganny en kantite sipor dan lepase gouvernman. So mon en pti pe sirpriz, all of a sudden, nou en servis ki esansyel pou pei. Be, it's very good. La nou pe konpran pou dir nou pa tonm ladan. Me mon war sa en pti pe drol akoz sa i apel discrimination. Akoz nou pe koz dimoun, nou pe koz about manman, nou pe koz about zanfan anba 15 an. Nou pa pe koz about lendistri, ki kalite lendistri. Sa virus is about people. Alor, i annan staff ki'n demann leave, the special leave, be sa biznes li menm i bezwen al fer sa desizyon ki mannyer i pou donn sa leave. Eski i pou donn unpaid leave? Eski i pou dir li pran son holiday? Ki, again, PS Baker in dir ou pa kapab fer sa, savedir ou pa pou donn sa dimoun time away lo son holiday. So, nou ganny Employment Department ki pe dictate to en biznes ki i kapab fer. I annan biznes prive la an se moman ki'n fer serten komanter an se ki konsern redundancy. Eski zot osi zot pe war keksoz pe al dan sa laliny, espesyalman si keksoz pa amelyore within the next couple of months? Definitivman. Clive, nou pe war, nou pou annan between 30 to 50% reduction of business. Mon mazinen client base Lazi pou 30 e Lerop i pou 50 definitivman. Si ou napa travay pour en travayer fer, eski ou kit li, ou kontinyen pey li? What about ou biznes? So, ki ou pe promote la? Ou pe promote bankruptcy? Si mon biznes i bezwen fermen, de tou fason, sa dimoun i pou perdi son travay. Konmsi i en pti pe konfize. Lalwa lanplwa i donn ou en provizyon pour ou apply for redundancy. So, si lanplwa i come back, i dir koumsa, "I refuse." Prezan ou menm ou, as en biznes, ou nepli kapab tenir. Pour fini, you close down. Ki pou son lenpak? Ki mannyer employment pou treat sa? Ki mannyer ou kapab fors mwan tir larzan pour pey en dimoun, kan sa dimoun napa en job, akoz i napa en job pour li fer, akoz biznes in decline, napa servis pour donnen? So, mon kit sa dimoun asize la dan en biro zis mon pey li? Mon konpran ou, sa ki ou pe dir. Sa i vedir i bezwen annan serten diskisyon ki bezwen arive la sa... I bezwen annan serten diskisyon. E sa ki domaz, se ki ler sa komite, sa high level committee, ki'n diskit lenpak lekonomi, nou'n war lagrikiltir, nou'n war Association Agriculture avek son minis. Nou'n war Tourism Association avek son minis. Nou'n war SCCI ki pa reprezant offshore, by the way. E nou demande akoz tou lezot association pa ti la. Akoz i annan kantite lezot association. Ou konpran? Sanmenm sa bann non-government association. E tou dimoun pou ganny enpakte. Ou ti war sa msye from the Association of Car Hire. OK, petet nou pa anmenn nou lo sa high level committee, me selman anmenn nou lo en lot komite pour nou tou diskite. E krwar mwan, si nou asiz around the table, nou pou war poudir tou, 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 tou biznes pou ganny afekte si sa viris i kontinyen. And I pray to God konmsi ki sa pa tonm dan kominote. Zisteman, sekter tourizm la sa pwen, i lo son zenou. OK? Pei son kalite model, kwa, reveni ki in annan, paski louvertir erport, se tourizm konman premye pilye. E la, tourizm pa pe kapab deliver, offshore in ganny dir konman i pou, en pe letan sa koze, anfet, i deor, i pou trwazyenm pilye lekonomi. Konman en dimoun ki pe travay dan sekter offshore, kalite lespri ki ou pe annan la sa pwen la? Kot tourizm, li lo son zenou, zot, zot pe ganny en pe difikilte, me selman travay ki zot kapab fer. Bon, offshore i trwazyenm, akoz se li ki anmenn foreign exchange, sa trwazyenm pilye ki anmenn exchange dan lekonomi. So, I kapab vin premye la sa pwen? Mon pa pou dir i pou vin premye, me nou kapab dir poudir i annan en kantite relevans, i kapab vin dezyenm. Akoz mon dir ou sa? Ler ou get fisheries, be lo en bato ou bezwen kantite dimoun pe lapes pwason lo en bato. Ki pou arive si keksoz doesn't get better, kot menm bann bato lapes i bezwen aret lapes? I pou reste zis nou pti 50% ki mon dir ou, ki pe ankor pe anmenn deviz dan lekonomi, akoz lafason ki nou travay i ete. Nou kapab asiz kot nou avek nou laptop, nou pe rann sa servis. Of course, si nou authority i kapab pe soutenir nou electronically. And I know they will be able to deliver that, and I know they are working on it right now. So wi, dan en sans, petet dan sa letan pandemik, nou pou vreman relevan. E i domaz dan lepase ki sa lendistri i napa okenn lenportans. I pa'n ganny prominans. Non. Pa'n gannyen. Non. Ou'n bezwen, mon pou dir ou, dan dernyen 3 an in ganny en pe akoz nou'n ganny loportinite pou al lo televizyon, eksplik en pti gin. Medya i annan son rol pou zwe li osi, en. Ler nou menm nou bezwen kontakte medya, ekrir en pti lartik pou dimoun konn nou relevans. Me ler nou get kote gouvernman ki li menm ki devret pe anbeli nou, nou'n tann about offshore dan Seychelles News Agency, ki en media international, zis ler offshore in dan problenm, dan difikilte, oswa in annan en case money laundering, la ki nou'n tann nonm offshore, la ki Seselwa i konnen pou dir, a, i annan en offshore. Ok, zot deal ek money laundering. Kan i pa koumsa, tou biznes i annan risk. Money laundering i partou, i ek nou li. En pti pe petet, a sa pwen la, ki way forward? Akoz nou konnen pou dir COVID-19 li, kwa, son koze ti la depi 2019. In ganny fer referans avek dan bann diskour ofisyel par gouvernman boner sa lannen. En pti pe, ki way forward la? Eski nou devret petet revwar striktir, revwar sistenm, revwar lenportans, prominans, ou'n servi sa non prominans, ki offshore sector i annan la sa pwen? Wi, sa i letan pou fer li. Nou annan letan. Nou annan letan. Mon krwar nou annan letan pou fer li la. Mon konnen i annan lezot keksoz pli irzan, pli enportan ki pe go on dan pei. Me nou annan dimoun dan pei, nou annan kantite graduate isi ki'n antre dan pei tou le lannen, ou tann lakantite. Zot la pou zot fer sa bann travay. So sa bann travay i kapab kontinyen. Nou annan detrwa lalwa ki pou fer avek nou sekter ki ankor kot Attorney General's Office, e nou konnen pou dir kot Attorney General's Office zot swamped avek travay, me i annan sa lenportans. Annou pran sa loportinite pou war ler nou'n perdi en pillar, annou prezan tenir sa lot pillar. Annou pas sa bann lalwa, annou reget sa bann lalwa, annou review nou policy. This is the time, akoz nou bezwen nurture li la. Because why we need to do this? What happens between now ziska ler tourism i come back to son peak ki ti'n arive dan Sesel? Konbyen letan i pou pran? Eropeen, zot lo zot knees, nou war lakantite dimoun ki'n perdi travay, ou pe mazinen dan 1 an, en dimoun, si i annan en mortgage, par egzanp, i pe napa larzan li pou pey, i pe go into debt. Eski ou war touris pe tourn an gran kantite 6 months apre ki nou sorti dan sa pandemik, oswa i pou pran bokou pli lontan? Sekter offshore nou pei vwazen Moris in ganny dekri konman enn ki vreman vibran, konpare avek pou Sesel. Petet kwa ki fer li diferan? I fer li diferan, pa bliye Sesel ti enact son offshore laws way avan Moris. E in sirpas nou. They were very smart. Zot in fer very good use of zot double tax treaty avek India. Very good use of zot double tax treaty. Zot gouvernman in nurture sa lendistri. Zot ganny en kantite larzan dan sa lendistri, top of the list dan zot Ministry of Finance, Moris. E osi nou, mon mazinen Moris i pli gran ki nou. Moris petet i annan plis human resources. Parey la nou pe koz AG's Office, petet nou napa ase human resources. Mon mazinen zot annan plis human resources, zot pli devlope. So zot in kapab capitalize lo sa. Me nou pou war pou dir, in the last 3 years, sa double tax treaty ant Moris avek India i pa'n neseserman marse. Ki Moris in fer? Moris taps into Lafrik. Zot pe servi the double taxation treaty ki zot annan ek Lafrik. E i domaz akoz nou Sesel nou annan plis double taxation treaties avek bann pei Lafrik ki Moris i annan. E Moris in sirpas nou pou fer avek sa. E osi ou war pou dir, mwan en kantite fwa konman chairperson mon dir, Lafrik i en emerging market, Lafrik is the way forward. Annou fer sa marketing Lafrik, annou tap into Lafrik. Bon, i pa tro tro ganny entertain, me i domaz ki SIB ti'n organiz en keksoz pou fer avek Lafrik that was to be held in London in May, e ki nou ti pou partisipe. Unfortunately nou'n bezwen cancel sa. Me si nou gouvernman ti fer menm keksoz ki Moris i fer avek sa industry, i ti a war rezilta. E lot keksoz ki enportan note, sak fwa mon ganny en loportinite mon dir, while nou bann labank isi Sesel pa le ouver offshore banks, nou annan enn ki ouver, Moris li i ouver, i pran sanmenm sa bann offshore company isi Sesel, i ouver sa bank account Moris. So i ganny anrezistre isi, me bank account i Moris. Isi sa pa ganny ankouraze akoz nou pe toultan ganny dir it's high risk. Be Moris i pa high risk pour li? Risk, you have to mitigate the risk. Ou pa kapab zis krwaz lanmen, give up, because there's a risk. Risk is everywhere. Tou biznes i anmenn en risk. Tou, tou, tou biznes i anmenn en risk. E i enportan pou note dan National Risk Assessment 2017, en dokiman endorsed by tou lenstitisyon, Minis Finans, Central Bank, I believe, I can't remember which association, sorry. Ou pe war lekel ki ti pose the highest risk Sesel, the type of companies. And it was domestic companies and association ki pose the highest risk Sesel. Koze ki ou pe fer avek mwan la, sa konversasyon, i mank political will Sesel, konpare avek Moris, parey ou pe dir, zot bann dimoun i devlope, zot bann profesyonnel i devlope. Lack of political will. I manke? Yes. Big time. En komanter ki ou'n fer pli boner, ou'n koz lo, petet, ler i annan en skandal dan sekter offshore, par egzanp, EU Group, Lafrans ki met lo blacklist, offshore i tant pou ganny bokou vizibilite negativ, parey nou war, en pti pe ki mannyer sa bann keksoz koumsa i afekte nou, espesyalman dan sa sitiasyon la? Ki mannyer i afekte pei? Wi, ki mannyer i afekte pei. Ouswa nou sekter? Sekter. Nou sekter pa tro ganny afekte avek sa. Me selman, i osi enportan pou dir, si ou ti en investor, ou pe anvi al invest dan en pei, ou pou gete mannyer sa pei si i pa blacklisted, akoz ler ou pou fer, ou konman en investor, ler ou pou fer ou tranzaksyon larzan, ou pa ti a kontan pou dir ou pa kapab transfer ou euro dan en labank akoz the country is blacklisted. So wi, i annan son lenpak. Me selman nou, nou financial services nou, nou fer corporate services. Nou pa deal, nou pa labank nou. E parey mon ti pe dir ou, i annan kantite labank, sa bann konpannyen offshore, i pa Sesel li. So, ou war, i napa sitan en gran lenpak. However, si ou en international financial center, ou pa devret lo okenn blacklist. It doesn't look good. E nou annan en lalwa pour nou anmennen ki apel economic substance. E sa ki Lafrans ek EU i le war. I le war pour dir sa bann konpannyen i annan sibstans. Sa bann konpannyen, kot ou ete ou, kote ki ou pey ou taks, kote ki ou kontribye, dan ki lekonomi ou kontribye. I bann kestyon koumsa. E nou annan en konsiltan ganny apwente, Ernst and Young, pour travay ek nou lo sa lalwa. Me la, mon krwar nou pe al 2 mwan, e i en keksoz ki nou bezwen go back to EU pour nou prezante, pour dir, vwala nou lalwa ki nou pe vin avek, ou kapab konsidere pour tir nou lo sa blacklist. Me la, nou'n pri dan COVID-19, kot tou dimoun i bizi. Nou, as I speak la, nou pa ankor ganny draft of sa lalwa. E nou annan en bon pe consultation meeting, i annan en komite for economic substance. Nou pe asize, nou pe espere. Me mon pe hope pour dir sa pa ganny met on the side pour nou pa tir nou dan, pa donn nou sa loportinite pour sorti lo sa blacklist, ler nou pe deal with other matters pour fer avek COVID, akoz lavi i kontinyen kanmenm i annan sa pandemik. Lavi i kontinyen, e pli boner nou ti pe koz, nou bezwen anbeli sa lendistri. Sa i very important. I vreman enportan. This is the time la, ou pa kapab les keksoz slack back apre pour nou al dir, donn nou ankor en pti pe letan. E se sa ki'n arive avek Lafrans, konmsi ou demann en pe letan, ou demann en pe letan. Apre serten letan, bann pei fatige donn ou letan. I pa kapab tou le lannen donn ou, oswa tou le 2 an, 3 an donn ou extension. En ler i annan keksoz ki ou menm ou bezwen proaktiv, ou bezwen pe follow the international norms, ki pe arive laba, ki BVI pe fer, kote in bouze, what's all the new trends. E nou menm, nou servi nou own initiative, nou anmenn sa new trend, akoz nou annan en labib rekomandasyon avek FATF. Asiz dan sa FATF, get bann rekomandasyon, gete si nou tick the box, travay lo bann ki nou pa tick the box. Annou pa esper sa bann international organization vini pour dir, e, ou pa'n tick sa enn box, travay lo la, apre pour nou taye like headless chicken pour nou al travay lo la. Annou proaktiv, annou fer keksoz pour nou dir, be, ok, nou'n konmans, kanmenm nou fer en draft, nou pran nou poz la. Ok. Pli boner osi ou'n mansyonnen pour dir la right now, anfet, pour kapab market sa sekter, se en bout lalwa ki ou pe market li. Tourism, i annan li STB ki market the destination, pei avek bann lezot, bann potential clients. Sesel, nou annan en marketing petet pour offshore sector? Wi, for financial services, i SIB, Seychelles Investment Bureau, ki fer the marketing for the financial services. E la, i annan en komite ki enkli FSA, i enkli SIFSA li menm, apre i enkli SIB. I annan nesesite petet pour annan son prop, kwa, departman pour fer marketing sekter financial services, wi. Wi, i en keksoz ki nou'n deza koz lo la, nou'n deza dir, be, si tourism i annan sa lenportans ki i annan son own lenstitisyon pour li market, akoz nou pa kapab market the financial services? E ou bezwen bann dimoun ki vreman teknikal, ki konpran sa bann lalwa, bann profesyonnel. I kapab, i devret annan. Akoz koumsa ou pou donn li lenportans. Koumsa ki ou pou annan dimoun dan sa enstitisyon pe follow sa bann trends ki mon pe dir ou. Rather than esper, parey mon'n dir, a, nou bezwen fer sa, annou taye fer sa. Lekel ki pe fer? FSA ki pe fer, Minister Finans ki pe fer, be si ou ti annan sa lenstitisyon, sa lot lenstitisyon ti a travay lo la, apre ti ava prezant li avek the committee, FSA, Minis Finans. E i ti a fer son own marketing, akoz nou pa kapab fer nou own marketing? Akoz nou bezwen en international marketing company pour asiste nou pour fer marketing pour Sesel, kan i annan kantite lannen, plis ki 10 an, Sesel pe market the financial services? By now, in bezwen fini kolekte tou sa bann kontak, kot ou menm ou kapab fer ou own forum, anvoy ou own lenvitasyon, the same way ki sa pey en marketing company, e zot pa bon marse, sa bann international marketing company. Petet akoz ki FSA li menm li pa kapab fer sa konman regilater li, pour promouvwar en pti pe, eski en pratik sa? Zot ti fer lontan, me selman international best practice i montre ou pour dir the authority pa sa son rol. Ok. Yeah. Sa i vedir nou pou bezwen en body endepandan pour fer sa. Yeah, e sanmenm sa in ganny met dan lanmen SIB. Ok. Parfwa, ou tann koz lo la, ki sekter offshore, zot pa pey okenn tax. Okenn klarifikasyon lo sa size? Wi, sa i fo. Corporate service provider, bann konpannyen isi Sesel, nou ganny exempted pour pey business tax. However, nou tax i ganny peye lo tou servis ki nou gannyen from FSA, and it's between 15%, 7.5% and 5%. E sanmenm sa bann larzan ki FSA i anmase, e i donn gouvernman konman dividend. E nou annan en exact figure an 2015, kot gouvernman ti ganny over 50 milyon in dividend. Nou konnen pour dir sa in tonbe, me selman, dizon, nou'n tonm en 30 milyon. 30 milyon dolar i significant pour en pti pei parey Sesel. Okenn dernyen mesaz, Madanm Laporte, an se ki konsern petet, pa nou dir political will, mesaz ki ou anvi anvoy kot gouvernman, mesaz ki ou anvi pase avek ou bann manm dan SIFSA? Mon krwar mon mesaz i zis an zeneral, sa ki kapab pran li, i a pran li on board. Mon krwar i enportan ki nou vreman fer en review of lekonomi, akoz Department of Health pe fer fantastic job, they doing their bit. Me nou bezwen vreman get lekonomi. Ki pou arive ler nou sorti dan sa pandemik? Kote lekonomi sa pei pou ete? E sa, ou bezwen anmenn tou dimoun ansanm, ok, nou pa dan sitiasyon pour sit round the table because of social distancing. Me selman ou konpran ki mon pe sey dir ou. E nou osi, pour nou manm, nou ankouraz zot pour fer as much Skype conference calls. Yer nou ti fer, nou executive members, nou ti actually fer en Skype conference call. Diferan dimoun ti dan biro se li. We had a nice meeting. Nou ankouraz pour fer sa menm isi lokal. E nou dir zot be strong, nou konnen pour dir business is business, whether ou license i pour offshore or ou license i for something else, at the end of the day, nou still en antite, e nou demann gouvernman ki nou ganny equal treatment pour fer avek tou bann lasistans ki at the disposal of people, akoz se dimoun ki travay dan offshore sector like any other sector. Petet avan ki mon termin progranm, en keksoz ki nou pa'n touse, impact assessment. Eski i annan demars petet pour fer en evalyasyon boner la, pour gete ki lenpak ki COVID-19 pou annan? Ouswa i annan konversasyon ki ou'n tann lo la? Nou, as a association, nou pe fer nou impact assessment. Ok. Zot deza pe... Wi, wi, nou annan nou bann pti kestyonner ki nou anvoy kot manm, nou pe vreman aktiv. Zot proaktiv, ok. Wi, nou annan en pti group kot bann ki vreman aktiv, kot nou pe bounce ideas, nou konnen ki tou dimoun, ki tou manm, pa tou manm, en. Selman nou konnen ki lamazorite manm pe fer. Ok. So, wi, sanmenm sa mon'n kapab vin kot ou la, dir ek ou 30% a 50% pert. Akoz nou'n fer nou assessment, nou'n konpran kwa ki nou kapab perdi. Ok. Mersi bokou, Madanm Laporte, pour fer sa letan pour TéléSesel. E ou ki dan lakour, se lo sa not ki nou termin sa konversasyon ozordi. Mersi pour ki'n regarde. A la prosenn fwa.